အရှိခမရန်ယဝေမာရောအဖို့ဘောအဖိယာဇာနေပြီရရခိုင်ရာဒီကနေပြီရခိုင်အိန္ဒိကနေပြီကေထမအလူခံလို့စဇာတိရဟန်လမာရောထမန်လာနောက်ပြီးကေအာရကန်နိုင်ငံကိုနေပြီမာရောအဖို့အဖိအစေစားဒီတေထိုလိုလာရစုကေမာရောမနေပြီ ကိုကိုရမတဲ့ဇာနာ Moro sa sabi ge grila salo wé ngaró. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Ekkán hotá hoitó somde mui e video mazé yián, kissú kissú dassé añárar Rohingya maincé dassé añáre ki gorí aiyé WhatsApp ottu ba ze honó platform ottu asé contact gorí aiyé ar hode, hode Mogor fuaindólla kella hén gorá foré, hítarar kella hén gorí hoó foré. Ok. Yián mazé ekkán hotá hoiyá, Mogor fuaite dassé cúde moro hoiyé de no. Yián mazé eto hode añára zedún niki Rohingya koum asé, Musolman asé, Bormá de ya. Hín bóle Mogor héçe zaziyaré Mogóttu alu thónguri goríyaré hái de. Nó buzó? Héçe bútore tó mui nó hom, hétalla bóli mui nó hom de hétalla. Hítara tó alu thónguri mui nó hom de hétalla dassé mui juab di zomot de. Hotá buzí faijjó né hozai né onora? Toi indilla dassé Mogor fuainde dhek fedhekkán hoilé añára dassé nizam mari táikkúm. Súñra hále dóri nizam mari aite aite añára nizam mari tákiyaré laf honnám gorí faijjí. Añára nizam mari tákiyaré laf honnám gorí faijjí. Añára nizam mari tákileyó ítara añáráre ador nogoré. Añára zudi juab didde ói tákileyó, ó de same añára dassé ziyán niki ítara añáráre goittó sa, añára nogorí ar aiyé de hénan dassé mui laf faiyum. Hétalla bóli ze zintí faro ítarare reply dibálla kucíc goróm, hoijja dom de noó. Mui ítarar loi ar galagali goróm de noó, mui ítarar loi hoijja dom de noó, mui just ítara ziyán niki hoór yíanor feedback dom de. Ar híndilla noó, índilla yá. Hétalla bóli dassé juab diya zadon, tóile dassé banawoti noó yá juab dassé mui nodom. Ar onoráttu kalla enguri fure de yían dassé mui hoit nofarom. Mui de onoráre clear gorí homor, just ítara dassé añáráre attack goillé mui feedback kán dom de ítarare, mui ítarare galagali goróm de yó noó, na hoijja dom de yó noó. Onorá ekka gorí sinta gorí so. Añára hotókkal ar sóijjo gorí táikkúm, boddac hotókkal goijjúm. Boddac gorí tákileyó eddilla, boddac gorí notákileyó eddilla. Na boddac gorí tákitam, kissú nohoiyaré zudi tákitam hítarare, añáráre zudi ador goittó, yían mani loi faittam, hé, añára cúndor gorí tákile dassé añáráre ki goré? Hone hottóra laf gorí faijjó hosái? Mogor dassé gulami gorí, Mogor giya gorí, hone hottór laf gorí faijjó, hone dahát faribá? Bormá zedún manúic accíla, beggún tó Mogor loi ar gom accíla, hone hoddúr laf gorí faijjó decólla, hone hoddúr faralla laf gorí faijjó, hone ki hoit faribá na? Mogor loi gom accílam, añí military loi gom accílam, ar loi gom accílam. Saiyó na, endilla manúic loi añí bihamu, tihamu. Tuáñttú kalla dec eri di daiya foijjé, ekka gorí hoit faribá na? Tuñí tó añára ducmon di party asé, dini party loi tó gom. Tuáñttú kalla dec falaiyaré aijja goi foijjé. Ekka gorí hoit faribá na, en hoibá saiyó amottu, Musolman beggún zar góre, muiyó fisali dassé aigiyóngoi de. Yían hoibá saiyó abar. Yían hoibólla tó muke tutturar, otfaya mui. Toi bái, en mainoré clear goró. Sóiyi ruzu táko, gollotottú duré aizagói. Dua goijjó molla ekka gorí, muiyó dassé onolla dua goróm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.